ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ସମସ୍ତଙ୍କେ ମୋର ଜୁହାର। ଆଉ ସମସ୍ତଙ୍କେ ମୋର ସବୁ ଭଲରେ ଥିବ। ଆଉ ମୋର୍ ଭିଡିଓ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ, ମୋର୍ କମେଡି ଭିଡିଓ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ, ମୋର୍ ଷ୍ଟୋରି କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ, ପ୍ଲିଜ୍ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ରେ ଲେଖିକିରି ଟିକେ ପଠାଅ ଯେ ମତେ ଆଉ ଇନ୍ସପାୟାର ମିଲବା ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡିଓ କରବାର୍ ଲାଗି। ତ ଆଜି ଗୁଟେ ଘଟଣାଟେ ହେଇଛେ, ଯେନ୍ଟାକି ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଆଉ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗରେ, ମାନେ, ତାର୍ ଜବ୍ଟା ସେ ଛାଡ଼ିଦେଲା ଆଉ ମତେ ଏଇଟା ଫୋନ୍ କଲା ଯେ ଭାଇ, ମୁଇଁ ତ ଜବ୍ ଛାଡ଼ିଦେଲି ଗା, ଆଉ ମୋର୍ ଛୁଆ ପିଲାକେ କେନ୍ତା ପୁଷବି ଯେ, ତୁଇ ଟିକେ ସଜେସନ୍ଟେ ଦେ, ଆଉ ମୁଇଁ ମୋର୍ ଗାଁକେ ଯିବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ। ସେ ଆକ୍ଚୁଆଲିରେ ବାହାରେ ଥିଲା, ଆଉ ଗାଁକେ ଆଇବାର୍ ପ୍ଲାନ୍ କରୁଛେ, ଆଉ ସେ ମତେ ଏଇଟା ଫୋନ୍ କରିକିରି ମତେ ପଚରାଲା କି ମୁଇଁ ଗୁଟେ କାଏଁ ଧନ୍ଦାଟା ଏନ୍ତା ଧରବି ଯେ ଧନ୍ଦାଟା ଭଲ୍ ଚଲବା ଆଉ ପେଟ୍ ପୋଷି ପାରବି। ହେଲେ ମୁଇଁ କହିଲି ତାକେ ଯେ ରହ ଗା, ମୁଇଁ ତତେ ହେଲେ ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଦେ, ଟିକେ ଭାବିକି ଦେ, ଆଉ ମୁଇଁ ତତେ ବତାବି ଭଲ୍ ଜିନିଷ୍ ଗୁଟେ, ଯେନ୍ଟାକି ଆମର୍ ଭାରତରେ ଚଲୁଛେ ଲେଖେଟା। ହେଲେ ସେ କହେଲା ଯେ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଧନ୍ଦାଟେ ଭାବିକିରି ମତେ ବତା, ଯେନ୍ଟାକି ମୁଇଁ ସବୁଆଡ଼େ ସପ୍ଲାଏ କରିପାରବି ଆଉ ସବୁଆଡ଼େ ଆରାମସେ ଆଗଦି ଟିକେ ପଇସା ପଛେ ଖର୍ଚ୍ଚା କରବି, କିନ୍ତୁ ଆଗଦି ଟିକେ ବଢ଼ାବି ଧନ୍ଦାକେ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ମତେ ଦିନେ 2 ଦିନ ଟାଇମ୍ ଦେ କହିଲି, ଆଉ ସେ ତାକେ କହିଲି ଯେ, ପଛେ ମୁଇଁ ଫୋନ୍ କରବି ତତେ, ବତଉଛେଁ। ଦିନେ 2 ଦିନ ଗଲା, ମୁଇଁ ହେଲେ ଭାବି ପକାଲି, ଆଉ ସବୁଆଡ଼େ ଦେଖିଲି ଜିନିଷଟା ବହୁତ ଖତରନାକ ଚଲୁଛେ। ଆଉ ସବକେ ସେ ଜିନିଷଟା ମାନେ ନି ଚଲିକିରି ବାଟ ନିନ। ଇ ଗୁଟେ କଥା ମୁଇଁ ଜାନି ପକାଲି। ଇତାର୍ ବିନା ଦୁନିଆ ଆଉ ନି ଚଲେ। ଇଟା କନଫର୍ମ ହେଇଗଲି। ଆଉ ସେ ତାକେ ଫୋନ୍ କଲି, ବାବୁରେ, ମୋର୍ ପାଖରେ ଗୁଟେ ବଢ଼ିଆ ଆଇଡିଆଟେ ଅଛି, ତୁଇ ନେବୁ ହେଲେ କହ, ଏଇଟା ପାଗଲ ହେଇଯିବୁ, ମାନେ କୁଲଚତର ଫୁଟିଯିବା ତୋର୍ ନେ ପଇସା କହିଲି। ହେଲେ ଏନ୍ତା କଥା ଆଏ କେଁ, ଏନ୍ତା କଥା ଆଏ କେଁ, କହ, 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 ଜଲ୍ଦି କହିଲା। ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ହେଇଗଲା ପୁରା। ହେଲେ ମତେ ହସା ଲାଗୁଛେ ବି ଆଉ ଇଏ ବି ଲାଗୁଛେ, କିଛି ନି। ହେଲେ ତାକେ କହିଲି, ବଢ଼ିଆ ଜିନିଷଟେ ଅଛି ରେ ବାବୁ, ଯେନ୍ଟା ଧମାକା, କେତେ ପରସେଣ୍ଟ ଦେବୁ ହେଲେ ବି କହ, ମୁଇଁ ତୋତେ। ଇ ଜିନିଷ୍ ବିନା ଲୋକର ନି ଚଲବାର୍, ସକାଲ ପାଇଲେ କି ରାଏତ୍ ହେଇଯାଉଛେ, ଇ ଜିନିଷ୍ ଚଲୁଛେ କହିଲି। ବେଲେ ଆଚ୍ଛା କଥାଟେ କହୁଛୁ, ବଢ଼ିଆ ବିଜନେସଟେ ଭାବି ପକେଇଛୁ ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ, କହୁଛେ ସେ ଖୁସିରେ, କହ। ହେଲେ ମୁଇଁ କହିଲି, ବାବୁ ଦେଖ, ଭାଙ୍ଗ ଦୁକାନଟେ କର, ମାନେ ଖଇନି ଦୁକାନଟେ କର, ପାଗଲ ହେଇଯିବୁ, ପଇସା କମେଇ କମେଇ ପାଗଲ ହେଇଯିବୁ ପୁରା। ଏତ୍କି ଟଙ୍କା କମାବୁ ଯେ ନି କହ। ତୁଇ ପୁରା ପାଗଲ ହେଇଗଲୁନୁ, ପୁରା ପାଗଲ ହେଇଗଲୁନୁ। ଭାଙ୍ଗ ଦୁକାନ ଗୁଟେ କରବି କେଁ, ତୁଇ ଗୁଟେ ଲାଜ ଲଜନାର କଥାଟେ କହୁଛୁ ଯେ। ଏଇଟା ମତେ କହୁଛେ ସେ। ଭାଙ୍ଗ ଦୁକାନଟେ କରବି, ଆଉ କିଛି ନି ପାଇଲୁ ଦୁନିଆତେ ଯେ ଭାଙ୍ଗ ଦୁକାନଟେ କରବି, ମୋର୍ ଇଜ୍ଜତ ନି ପଲେଇ ଯିବା କେଁ ଗୋ? ହେଲେ ମୋର୍ ଟିକେ ରାଗ ଚଲିଗଲା। ଭାଙ୍ଗର କଥା କହିଦେଲା। ଏତେ ରିସର୍ଚ୍ଚ କରିଛେଁ, ଏତେ ଇଏ କରିଛେଁ ବୋଲେ ମୋର୍ ରାଗ ଚଲବା କି ନି କହ ତ। ହେଲେ ସେ ତାକେ କହିଲି ଯେ, ତୁଇ ଜାନିଛୁ ଭାଙ୍ଗଟା କାଣା ଆଏ? ସକାଲ ନୁ ବତଉଛେଁ ତୋତେ କାଣା ଆଏ। ସକାଲ ନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହଉଛେ, ମୁଇଁ କହିଲି ନା, ସକାଲ ନୁ ରାଏତ୍ ଯାଏ ସେ ଜିନିଷଟା ଚଲୁଛେ କହିଲି। ଲୋକ୍ ପାଏନ୍ ନି ପିଇବାର୍, ଭାଙ୍ଗ ଖୁଜୁଛନ୍ ତ ଝାଡ଼ା ଯାଉଛନ୍, ଭାଙ୍ଗ ନି ଖୁଜଲେ ନା ଝାଡ଼ା ବି ନି ଉତରବାର୍। ଶୁଣୁ ତ ମୋର୍ କଥା କାଁ କାଁ କହିଛେ। ଭାଙ୍ଗ ଖୁଜଲେ ଝାଡ଼ା ଉତରବା। ହେଲା, ଲୋକରାକେ ପଚରାବୁ କହିଲି। ଝାଡ଼ା ଉତରବାର୍ ଲାଗି କାଣା କରସନ୍ ଯେ? ଭାଙ୍ଗ ଖୁଜୁଛନ୍, ଝାଡ଼ା ଯାଉଛନ୍। ଆଚ୍ଛା, କହୁଛେ ସେ। ଶୁଣ୍ ଆଉ ଶୁଣ୍, ଚୁପଚାପ ରହ, ମୁଇଁ କହୁଛେଁ ଭାଙ୍ଗର ବିଷୟ ଥି, କାଣା ଯେ। ଭାଙ୍ଗଟା ଯାହାର ମୁଡ୍ ଦୁଖା ହଉଛେ, ଭାଙ୍ଗ ଖୁଜି ଯାଉଛନ୍, ଛାଡ଼ି ଯାଉଛେ। ହଗାର କଥା ତ ଗଲା। ପେଟ୍ ହଜମ ନି ହେବା, ଭାଙ୍ଗ ଖାଉଛନ୍, ହଜମ ହେଇଯାଉଛେ। ହେଁ, ତୁଇ କହୁଛୁ ଯେ ଭାଙ୍ଗର ଇଜ୍ଜତ ନି। ଯେ ଭାଙ୍ଗ ଖାଉଛେ ତାକେ ପଚରାବୁ, ଯେତେବେଲେ ଝାଡ଼ା ନି ଉତରଲେ କେନ୍ତା ହେସି ଯେ, ଭାଙ୍ଗ ଖାଇକରି ଝାଡ଼ା ଉତରାସି। 140 କୋଟି, 50% ଧରିଦେ, 50%କେ ଛାଡ଼ିଦେ, 140 କୋଟି ନୁ 50% ଯେତ୍କି ହଉଛନ୍ ପକ୍କା ଭାଙ୍ଗ ଖାଉଛନ୍। ଜାମ୍ମୁ କାଶ୍ମୀରନୁ କନ୍ୟାକୁମାରୀ ତକ୍ ଭାଙ୍ଗ ଖାଉଛନ୍। ଆଉ ସବୁନି ଅଲଗା ଅଲଗା ନାଁ ଅଛି, ଜାଣିଛୁ ତ? ଇଦି ଗୁଜରାଟ, ଆରବ ସାଗରର ବର୍ଡରନୁ ଧରିଦେବୁ ବେଲେ, ତ ଇଦି ବାଂଲାଦେଶ ବର୍ଡର ଯେ ବଙ୍ଗୋପସାଗର, ସଭେ ଭାଙ୍ଗ ଖାଉଛନ୍। ତୋତେ ଲାଗୁଛେ ଛୋଟ ମୋଟ ବିଜନେସ୍ ଏ? ବାବୁ, ବହୁତ ବଡ଼ ବିଜନେସ୍ ଏ। ମୋର୍ ହିସାବରେ ତ ମୁଇଁ କାଲକୁଲେସନ୍ କରିଛେଁ ଯେ ନୁନ୍ ବାଦ, ନୁନ୍ ଯେନ୍ ଖାଉଛନ୍ ଲୋକ୍ କିନି, ନୁନ୍ ବାଦ ଭାଙ୍ଗ ଖାଉଛନ୍ ଲୋକ୍ ଦୁଇ ନମ୍ବରରେ। ମୁଇଁ 100% ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ସିଓର ଅଛେଁ। ଯାହାର ମୁନାଥି ଦେଖବ ଜରି ଗୁଟେ, ଯାହାର ମୁନାଥି। ଆଉ ଏଖେନ୍ ତ ଦୁକାନ ବାଲେ ବି ପୁରା ହୁସିଆର ହେଇଗଲେନ। ଜାନୁଛନ୍ ଜର୍ଦା ପତି ନି ଖାନ୍, ପୁଡ଼ିଆଟେ ଘିନବେ ମାନେ ଭାଙ୍ଗ ଖାଇବେ। ସେମାନେ କାଁ କରୁଛନ୍, ଭାଙ୍ଗ ଜରିଟେ ଫାଡ଼ି ଦଉଛନ୍, ମଡ଼େଇ ଦଉଛନ୍ ଦୁକାନେ। ଆଉ ଏବେ ତ ପୁଡ଼ିଆ ଖାଇବେ, ପୁଡ଼ିଆ ଖାଇବେ ବେଲେ ଭାଙ୍ଗ। ଏବେ ଗୋଟେ ଟ୍ରେଣ୍ଡ କରିଦେଇଛନ୍, ଏଟା ଗୋଟେ ଧନ୍ଦା ଗୋଟେ ଚଲେଇ ଦେଇଛନ୍ ଯେ ହଁ, ଭାଙ୍ଗ ଟିକେ ଦେଇଦମୁ ବୋଲେ ଆଉ ଲୋକ୍ ଆଇବେ। ଫାଡ଼ିକିରି ରଖିଦଉନ୍। ଆରେ ମୁଇଁ ଆଏଜ୍ ସକାଲେ ଯାଇଥିଲି, ଭାଙ୍ଗ ଖାଉଛେ, ଡବା ଗୁଟେ ମଡ଼େଇ ଦେଇଛେ। ସେଥି ଚାମୁଚ ଗୁଟେ ବି ମଡ଼େଇ ଦେଇଛେ। ଚାମୁଚ ଟିକେ ଗଲେ ଆର୍ ଲୋକ୍ ଆଏବା ଖୁସିରେ। ଭାଙ୍ଗ ଖାଉଛେ, ଜର୍ଦା ପତି ନି ଖାଏବା, ଭାଙ୍ଗ ଦୁଇଟା ଖାଇଲା, ପୁଡ଼ିଆ ଦୁଇଟା ଘିନଲା, ଭାଙ୍ଗ ଗୁଟେ ଇଏ କରିକିରି ଭିତରେ ଢୁକେଇ ଦେଲା, ଖାଇକିରି ଗଲା। ଇତାନୁ ତୁଇ ବିଜନେସ୍ ପାଇବୁ କେଁ ବାବୁ? ମୋର୍ ହିସାବରେ କିନି, ଆଉ ଗୁଟେ କଥା କହି ଦଉଛେଁ ତୋତେ ବାବୁ। ଯେନ୍ ଇ ମନ୍ତ୍ରୀ ଫନ୍ତ୍ରୀ ଯେନ୍ ଭୋଟ୍ ଭୁଟା ଯେନ୍ ଚଲୁଛେ କିନି, ଏତେ ଯେନ୍ ଲୋକ୍ ପିଛା ଯେନ୍ 500-500, 200-200 ଯେନ୍ ଦେଇକିରି ଯେନ୍ ଭୋଟ୍ ଘିନୁଛନ୍ କିନି, ମୋର୍ ହିସାବରେ ଭାଙ୍ଗ ପକେଟ୍ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଦେଇଦେତେ କିନି, ଇଟା ସରକାର ଗଢ଼ି ଦେତେ ସବୁ ଭାଙ୍ଗକେ ମିଶେଇକିରି, ବୁଝିଲୁ? ଏତ୍କି କର୍ ଟ୍ରେଣ୍ଡରେ ଅଛେ ଏଖେନ୍ ଯାଏ ଭାଙ୍ଗ। ଭାଙ୍ଗ ପକେଟ୍ ନିଅ, ଭୋଟ୍ ଦିଅ, ଭାଙ୍ଗ ପକେଟ୍ ନିଅ, ଭୋଟ୍ ଦିଅ। ଇ ପ୍ରକାର କଥା ଏ ବାବୁ। ମୋର୍ ମାନେ ସରକାରକେ ବି ଅପିଲ କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ ମୁଇଁ ଯେ ଇଟା ସେକେଣ୍ଡ ମାନେ ଦୁଇଟା ଅପିଲ କରବି ଭାଙ୍ଗ ଉପରେ, ଯେ ଆମ୍କେ ଆଖ୍ୟା ଦେଇଦେବାର କଥା ଦୁଇ ନମ୍ବର ପ୍ରଧାନ ଖାଦ୍ୟ ହିସାବରେ, ଆଉ ଗୁଟେ ଔଷଧୀୟ ଖାଦ୍ୟ କହିକିରି ବି ମାନେ ପ୍ରସିଦ୍ଧ କରିଦେବାର କଥା। କାଁଯେ କହିଲେ ଇଟା ମୁଡ଼୍ ବି ଦୁଖାନ୍ ଛାଡ଼ି ଯାଉଛେ, ଝାଡ଼ା ବି ଉତରି ଯାଉଛେ। ପ୍ରଧାନ ଖାଦ୍ୟ ହିସାବରେ ସକାଳୁ ବେଲ୍ ବୁଡ଼ା ଖାଇ ଦଉଛନ୍ ସେଟା। ଲୋକ୍ ପାଏନ୍ ନି ପିଇବାର୍, ପାଏନ୍ ବି ନି ପିଇବାର୍, ଖାଲି ଭାଙ୍ଗ। ଭାତ୍ ଖାଇଲେ, ଭାତ୍ ଖାଇକିରି ଭାଙ୍ଗ ଖାଉଛନ୍, ଚା ଟିକେ ପିଇଲେ ଭାଙ୍ଗ ଖାଇ ଦଉଛନ୍। କେନ୍ତି ବୁଲି ଯିବେ, ଖୁଚ୍ଲେ, ଭାଗ୍ଲେ, ସର୍ଲା। ବୁଢ଼ା ବୁଢ଼ୀ ମାନକେ ପଚରାବୁ ତ କେତେ ଭାଙ୍ଗ ଖାଉଛନ୍ ଯେ। ଇଟା କଥା ଏ ବାବୁ, ଭାଙ୍ଗ ଖିଆ ମାନକର୍ କଥା ଏ, ତୁଇ ପାଗଲ୍ ହେଇଯିବୁ। ସିଏ ବି ତାର୍ ବାଦ ଭାବି ବସ୍ଲା ମୋର୍ କଥା ଶୁନିକିରି। କି ସତ୍ କଥାଟେ ତ ଇଏ କହୁଛେ, ଯାହାକି ଦେଖିଲି ଭାଙ୍ଗ ଖାଉଛନ୍ ଗାଁ। ହେଲେ ହଁ, ତୁଇ ଭାଙ୍ଗ ବିଜନେସଟେ କର୍। ତାର୍ ବାଦେ ତାର୍ ନାଁ ବି କାଣା ଅଛେ କହ ତ? ରଖି ରୁଖା ସାର୍ଲୁ ଆଉ। ମୁଇଁ ଭାବ୍ଲି, ତାର୍ ନାଁ ବି ଦେଇଛନ୍ ଲୋକ। ଖଇନି ଦେଇଛନ୍, ଭାଙ୍ଗ ଦେଇଛନ୍, ଜ୍ଞାନ ଚୂର୍ଣ୍ଣ ଦେଇ ଦେଇଛନ୍ ନା। ଜ୍ଞାନ ଚୂର୍ଣ୍ଣ ଇଥିର୍ଲାଗି ବି ଦେଇଥିବେ, ବୁଦ୍ଧି ହେବା କହିକିରି। ଭାଙ୍ଗ ଟିକେ ଖା, ବୁଦ୍ଧି ହେବା। ମୋର୍ ହିସାବରେ ତ ସେ ସଲେ, ସେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଯିଏ ବନେଇଥିବା, ସେ ବି ଭାଙ୍ଗ ଖାଇକିରି ବନେଇଥିବା। ହେଥିର୍ଲାଗି ତ ଏତେ ସ୍ପିଡ଼ ଚଲୁଛେ ନା। ବୁଦ୍ଧି ଆଏସି କହେସନ୍ ବୋଲେ ଏତେ ସ୍ପିଡ଼ ଯେନ୍ ଚଲୁଛେ, ମୋବାଇଲ ହେଲା, ଇ ସବୁ ଭାଙ୍ଗ ଖାଇକିରି ହିଁ ବନେଇଛନ୍। ହେଲେ ମୋର୍ ହିସାବରେ ଭାଙ୍ଗ ବିଜନେସଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବିଜନେସ୍ ଅଛେ। ଆଉ ଭାଙ୍ଗ ଖାଇ ଖାଇ ଲୋକ୍ ପୁରା ମୁହଁ ବି ଗନ୍ଧେଇ ଦେଲେନ ପୁରା। ଯେନ୍ ପ୍ରକାର ଖାଉଛନ୍ ଯେ ମୁହଁ ଦୁର୍ଗନ୍ଧେ। ହେଲେ ଭାଇମାନେ, ଇଟା ଆମର୍ ଷ୍ଟୋରି ଥିଲା। ତାକେ କହିଦେଇଛେଁ, କାଏଲ୍ ସକାଲ ସେ କହେଲା ମୁଇଁ ଯିବି କି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେବି ଭାଙ୍ଗର କାମ୍, ମାନେ ଦୁକାନ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେବି। ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେବି ବୋଇଲା କଣ। ହେଲେ ବେକାର କଥା ଏ, ଇଟା ଗୋଟେ ଷ୍ଟୋରି ଏ। ଭାଙ୍ଗ ମୁଇଁ ଖାଏବନି, ବହୁତ ଖରାପ ଜିନିଷ୍ ଏ। ଆଉ ମୋର୍ କହେବାର୍ ମାନେ କେନ୍ସି ବି ନଶା ୟୁଜ୍ ନି କରବାର୍ କଥା, କିନ୍ତୁ ଲୋକ୍ କରି ଦଉଛନ୍। କିନ୍ତୁ ମୋର୍ ସଜେସନ୍ ଇଟା କି କେନ୍ସି ନଶା ୟୁଜ୍ ନି କରବାର୍ କଥା। ଜଷ୍ଟ କମେଡି ଭିଡ଼ିଓ ଏ। ଆଉ ସଭେ ଭାଙ୍ଗ ଖାଇ ନି ବସ, ନହେଲେ ମୁହଁ ଦୁର୍ଗନ୍ଧ ହେଇଯିବା। ଆଉ ଚଲ, ମୁଇଁ ଭାଇ ବିଦାୟ ନଉଛେଁ। ଫେର୍ ଗୁଟେ ଭିଡ଼ିଓଥି ଆସ୍ବି, ଆଉ ତମର୍ ସ୍ନେହ ମମତା ନେଇକିରି ଯିବି। ଆଉ ଏଇଟାକେ ଏତ୍କି ଲୋକ୍ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍ ଆଉ ଏତ୍କି କମେଣ୍ଟ କରୁନ୍। ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ତ କମେଣ୍ଟ କରୁନ୍, ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ନି ଲାଗ୍ବା ତ ସ୍କିପ୍ କରିକି ଚାଲୁନ୍। କିନ୍ତୁ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଏ, ତମକେ ଟାଇମ୍ ହିଁ ପାସ୍ କରାବାର୍ ଇରାଦା ଏ। ଆଉ ଟିକେ ଲାଇଫ୍ରେ ଯଦି 2 ମିନିଟ୍ ବି ମୁଇଁ ହସେଇ ପାରୁଛେଁ ତମକେ, ତ ମୋର୍ ଲାଗି ବହୁତ ଏ। ତ thank you, bye bye, tata, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ମତେ ବିଦାୟ ଦିଅ।